कौण सा या? ब्याह करके ले आया हूँ बाबू। अरे, शर्म कोनी आई ब्याह करके? कौण सा रिश्ता है? एक हफ्ता होता नहीं घर तै बाहर जाई। न्यू जा री थी तू घर तै बाहर। बेशरम, जमा शर्म कोनी आवती। चौधरी आगे तो मेरी माटी कुटवा दी। कद लाग गया नौकरी तू? नौकरी लाग गया, ब्याह करवाऊंगा बाबू। मैं बणा ल्यूंगा भाभी, अर तू भी बैठ जा, तेरी भी बणा ल्यूंगा। मन्नै जरूरत कोन्या, मेरे हाथ पैर दे राखे हैं भगवान नै, बणा के खा लूंगी। तेरे तै मन्नै उम्मीद छोड़ राखी है रे। क्यों कायल हो री है जीजी? ओहो, या देखो, चमक चानणी आई नै एक घंटा कोनी होया, जुबान और लड़ाण लागी तू। तेरे चक्कर में मन्नै एक क्लास मिस भी कर दी, अर फिर भी इतना लेट आया, क्यों? कित रह गे थे? के बात होई फिर, मिस कर दी तो? अच्छा, न्यू काम चल जागा के? रोज की रोज मिले जावां, ब्याह ब्यू कोनी कराणा? तो ब्याह भी करा लेंगे, कर ल्यूंगा मैं घरक्यां तै बात। कद करोगे? जब मेरा किते रिश्ता कर देंगे घरके, जद करोगे? तो जिकरा तो चल रह्या घरां भी। अर किमे भाभी का तन्नै बेरा ए है, वा आपकी बेबे ल्याण की कहवै है। बेबे ल्याओगे तम? अर मैं भी खुश कोनी इस चीज तै, क्यों पड़ोस में आ री हैं, दोनों सागी बेबे हैं, अर सौतणां तै बुरी होय री हैं। फिर थारी के सलाह है, न्यू तो बता दियो मन्नै। जे मेरे घरक्यां नै रिश्ता देख लिया नी, उसे टाइम ब्याह कर देंगे, फिर खड़े खड़े देखते रह जाओगे। तो शादी तो आपां कराएंगे, नी तो मोड़े भी कर लियो रे। वा भी कम सुथरी कोनी, अर सही भी है। फेर उसे गेल्यां कर ले, मेरे गेल्यां क्यों करवावै? तो या बात कोनी, अक सुथरी है तो शादी ए कर लियो, मैं बताऊं उसकी तन्नै। उसकी क्यों बताओ मेरे आगे? आपणी बात करो नी, कद करणा है, कद नी करणा, हाँ ना तो बता दियो मन्नै। तो मैं आज जाके घरक्यां तै बात कर लूंगा अर फिर बता दूं तम्हें सारी। देखो, इब टेम नहीं लागणा चाहिए, आज की आज ही बात करोगे तम। तो इसी के तौड़ हो री थारे घरक्यां नै? तौड़ तो हो जाया करे, जब घर में बेटी जवान हो जाए नी, माँ बापां की चिंता बढ़ जाया करे, और वे ब्याह करण की सोच्या करे। एक बात बता चंपा, तू खुद त्यार नी होगी ना, तो धक्के तै थोड़े ए कर देंगे, थोड़ी मोटी सी तो तेरी चालेगी। कितने दिन टाल करूंगी, यो काम तो एक ना एक दिन होणा ही है, अर न्यू रोके तै रुकेंगे? आज नी तो कल, कै तो थाम कर लियो, नी फिर किसी और गेल्यां होगा। क्या हो सकेगी? एक बात बता चंपा, मैं के रह सकूं तेरे बिना? होए पाछे थाम के कर ल्योगे? तो ब्याह तो आपां नै कराणा ए है, एक बार घरक्यां नै तो कर ल्यां बात, मना ल्यां। मना ल्यो नी फिर, मन्नै तो घरक्यां कै कह राखी है, अर मेरे घरके सहमत भी हो जांगे, लेकिन बात थारे पर है, इब थाम बेरा नी कद कहोगे। चलो, मैं भाई तै बात करूंगा, अर मैं तो न्यू सोचूं था चंपा, आपां दोनूं देख पढ़ण लाग रहे हां, अर 3-4 साल हो गए आपां नै एक दूसरे के गेल्यां रहंद्यां नै। फिर के करां तो, ब्याह ना करां? तो एक बात बता, अगर पैरां पे खड़े हो जावां, फिर कर ल्यां तो सही करो और के। इब के डांस लाग गए, पैरां पे तो फिर भी खड़े हो जाएंगे, अर नी किसी और गेल्यां बंधन बंध गया नी, फिर किस तरह काम चलेगा? चलो ठीक है, तू टेंशन ना ले, मैं आज ए बात करूं, फिर भाई गेल्यां करूंगा मैं बात। ठीक है, कर लियो। अर इब देखो, कितना टाइम हो गया, बस का टाइम हो रह्या है, चालो चालांगे। बस कोनी, चल जूस जास पी के आवांगे, एक बार दुकान पर चालांगे। अर फिर डिग जिये, इस तै अगली में डिग जिये, ठीक है? सच्ची? हाँ। चलो फिर। ठीक। कित चाले आज? एक आधी बै घर नै भी टिक जाया कर। तो कॉलेज में जा रह्या था भाभी, कॉलेज में तै आया हूँ। फिर कॉलेज में तो, कौणसा कॉलेज होग्या इब? तू कै बजे जा अर कै बजे आवे, तेरा न्यूए ना बेरा हुंदा। तो फेर इसे टाइम हो छुट्टी भाभी रोज ए। इसे टाइम होवै है, चल कॉलेज तो ठीक है, तू चला गया, एक आधा घर का काम भी करवा दिया कर। तो इब कर दूंगा भाभी, बता दे। हाँ, इब कर दूंगा। वो बिल क्यों ना भर आंदा? कै दिन हो गए आए? बिल तो आज भर दूंगा भाभी, फोन तै। अर इतनी गुस्सा होण की के बात सै? तेरे पे फोन रह्या, फोन कर दिया कर किमे काम हो तो। फोन करण की जरूरत ए ना पड़ै, जब तू अपणे आपे एक आधा काम कर ले तो घर का। बता दिया करो फेर भाभी, कर दूंगा मैं। हाँ, सारी बात तेरे तै बताणी पड़ेंगी। तू घर में कोना रहंदा, रोटी कोना खांदा घर में, अक के के काम होया करे। अर 24 घंटे ना बाहर मतना हांडे जाया कर। आज मेरे बाबू का फोन आया था, वो रिश्ते आले आवेंगे देखण नै, घर नै पा जाइये, ढंग तै टिक जाइये। कदे हांडै इच्छे लगाइये ना। तो रिश्ता रास्ता मैं कोनी करांदा भाभी इबे। क्यों? पितर बणांगे अड़ै, ना करवांदा तू? क्यों के, मैं नाट गया था पहल्यां भी। हाँ, नाट गया। एक बात बता दे, तू रिश्ते नै क्यों नाटण लाग रह्या है? कोई बाहर पसंद आ री के तन्नै? पसंद आली कुणसी बात है भाभी? फेर जो कोए आवै देखण नै, कह मैं कोनी करवांदा। तो तेरी फिर पांच ईंट लगावांगे आड़ै। तो किते नौकरी नाकरी लागूंगा, जद ए कर आऊंगा। हाँ, नौकरी लागण के तेरे लच्छण कोन्या अर ना पढ़ाई आले लच्छण, जिस पैड़ी चाल रह्या, हमनै सारी बातां का बेरा है, मतना मुंह खुलवावै मेरा। तो नौकरी लाग्यां बिना मैं कोनी करवाऊं रिश्ता। नौकरी लागे बिना ना करवांदा, अपणे आप मिल जाएगी नौकरी तो। वा के तेरे हाथ पकड़ री है, के तन्नै पढ़ण ना देगी, तेरी किताब पाड़ देगी? किमे बात कर ले, मुंह नै सुजा के खड़ा हो जागा। हिसाब की बात ना कहो आड़ै इननै। के करोगे इब तड़के? के करूंगा, मन्नै किमे पीसे ल्या दे तू, मैं खाद ले आऊंगा। पीसे तो इब थोड़े पड़े, वो खर्च कोनी कर दिए थे? इब कोनी पड़े के घरां? ना, इब कोनी, बस 1000 एक रुपये पड़े हैं, उनमें के खाद बीज आवै सै? उस 1000 रुपयां में किसो खाद बीज आवै, कम तै कम रुपया लागै लाख, 1.5 लाख। हाँ, इब यो सिरसम का बुआरा चाल्या, इसमें तो घणे लागेंगे, करण धोरै कर ले फोन। भाई, बुआरा चाल रह्या सै, ट्रैक्टर आले के भी देणे। कर उससे बात। हेलो। हाँ बाबू। अरे करण बेटा, कुछ पीसड़ा भेज भाई, खातड़ी लेनी पड़ेगी। कितने क भेजने हैं बाबू? भाई, लाख 1.5 लाख रुपये खर्च हो जावै, देख ले तू। ठीक सै बाबू, मैं भेज दूंगा। क्योंकि सिरसम बाजरा में भी बोवां सिरसम, इन्नै बाड़ी आला में। बेरा बाबू मन्नै, फसलां के रुपये तो आंदे आवेंगे, अर मैं 2 एक लाख रुपये भेज दूंगा अजय आले अकाउंट में। अच्छा, अच्छा। हाँ, अर थाम करवा लियो सारा काम। मन्नै देख छुट्टी सै कोनी मेरे पे। अर भाई बाजी आलो वो ब्याह करांगा, उस चौधरी को फोन आयो थो, तड़कै देखण आवै। तो सही है बाबू, यो काम भी करण का ही है। तेरा ब्याह में तो खर्चो कोन लगायो, इब तो लगाणो पड़ो भाई। हाँ बाबू, मन्नै बेरा है इसके तो। बात है, गाड़ी तो दोस्त सै इसके। कह दे सवेरे आ जाएंगे बखत तै। क्यूं लोगां का नू सै भाई, खा राख्या तो खुआणो ही पड़ेगो। बाबू, मन्नै सारी बातां का बेरा है। किम्मे तो फसल के आ जाएंगे अपने 4-5 लाख रुपये तो। अर किम्मे मेरा तो जुगाड़ कर राख्या मन्नै 10 एक लाख रुपयां का। बढ़िया ब्याह कर देंगे अपने के। और वा बात ना, ना। सरकारी कोड़े लाग रही है, एक यो ही है। ना, ना, सही बात सै तो। सोणा काम हो गया यो भी। ठीक सै बाबू, मैं रुपये भेज दूंगा उसके अकाउंट में। और आच्छी थोड़ी खातिर पाणी दाऊं करियो, उसके परिवार के भी आवैंगे उसके गेल। ठीक, वो तो बेरो सै भाई, रिश्तेदारी तो पुराणी सै, पर इब नई जुड़ैगी। हाँ, या तो सही बाबू। हाँ, परिवार का तो ले आवैगा, 5-4 जणा आवैंगा मेरे ख्याल में। हाँ, परंतु उसकी भी प्लस टू हो गई है। और? हाँ, ठीक सै वो तो बाबू। चौधरी बढ़िया आदमी, देख ले, पर कहंदे ही मान गयो, नू बोल्यो, "ठीक सै चौधरी, तम करो उस तरह कर दियो।" ना, ठीक सै बाबू, तेरे। ठीक सै। ठीक। अरे छोरा, अपणा खाण पीण का भी लिआइए सारा, अपणा बखत तै लेके धर लियो। आ जा। हाँ बाबू। बाबू बैठिए, कटिंग कटिंग कराइए, ये किस तरह हो रहे हैं। बेटा ढंग तै हो ले, नू कह देंगे देखो डेढ़ बाल बधा राखे सैं। हैं, और चार पांच आवैंगे ना, तो फिर नू है थोड़ा। कह देंगे। कौण आवैगा, के रे? अरे वो चौधरी आवैगा, रुपये लेके जाओ भाई। करण का सुसरा। बाबू, मन्नै कई बार कह लिया, मन्नै कोनी कराणा ब्याह इबे। एक बात सुण, तू तेरे बाबू की बेइज्जती करवा के राजी सै? जिन मैं चौधरी बात कर ली सारी, नू कह औलाद ही तेरी कहे की कोनी। और बेटा नू सै, माँ बाप जिंदे जिंदे नै तेरा और कर द्यां, हम के बेरा कद मर जावां। म्हारो फर्ज सै। भरोसा कोनी, कर जाओ। तो फर्ज के तारणा होता माँ, एक बात बता, मैं नौकरी नी लागदा इतने ब्याह कोनी कराऊं। एक बार कुहा ले और 20 बार कुहा ले। तू नौकरी में बाबू, कितनी किताब पढ़ेगी, नौकरी लाग जी, तो नौकरी किस्मत में लिखी होगी तो। बाबू, ब्याह पाछे किसी तो पढ़ाई होगी अर किसी नौकरी होती। ब्याह पाछे भी सारा काम होया ना बेटा, लिखत तो सब बात है। नौकरी तेरे किस्मत में लिखी होगी तो जरूर मिलेगी, जै सरकार का खजाना में सीर सै। तो मैं नौकरी लाग्यां तै पहलां बाबू कराऊं कोनी, पाछे दिक्कत होंदी है, अड़्या करें। देख ब्याह ले आया बाबू। पाछे फिर न्यारे हो जें हैं, किम्मे कोनी हो पाता। बेटा, भाई होंगे तो न्यारे भी होंगे, तू किसी बावळी बात करे सै अजय? अरे क्यांतर न्यारा हो जा, दोनों भाण भाण, हम दोनों भाई भाई, आच्छी बात करे सै। ना, फिर ना सलाह मिलै तो न्यारे भी हो सैं। न्यारा हो किते उड़ उड़ गाम बस गया। तो पाछे तो इन्हें समस्या में उलझ जें माँ, नौकरी कानी कुण देखा। यो के मानण को सै के? इब बता, उनसे बात कर ली, तो हमनै भी बिना बूझे हाँ भर ली। हाँ, मना भाई इसनै। देखी भाळी रिश्तेदारी सै, सुथरो काम सै। तो देखी भाळी है तो फिर कर ल्यांगे बाबू, लाग्यां पाछे। ना, ना, भाई। नू को नाटदा मैं, अक रिश्ता करवांदा ए कोनी। यो काम तो करण को है। और के बेरा कितने दिन लिकड़ जां बेटा, बेरा पाटा नौकरी के फार्म भरे जां, 3 साल, 4 साल, के उसे की बाट में बैठे रहवांगे? तो बिना लागे माँ मैं कोनी कराऊं। दोनों भाई बराबर हो जाओ। चल, यो एक बार कुहा लो मेरे पै। यो ना मानणा, स्याणा है। सारे गेल पड़ रहे, नू ए मेरी भाभी, बोले, "आवैंगे, देखण आवैंगे।" इबे मन्नै कराणा ही नहीं जदे। के करां इसको बता भगवान। ये छोरा तै करांगे बात। उन चौधरी ने। बेइज्जती और होगी नू। तो तू देखिए बाबू, हाँ क्यों भरी भला? के देखिए बाबू यार, बाबू बड़ा तो बड़ा है। सांझ नै बात करियो फिर एक बार। तो देख लियो ताम ही, मैं तो कराऊं कोनी इबे। बता। देख ले, जमा बावळो छोरो सै तो। देख, आजकल के बाळक सैं ना, कोई तो ब्याह करवा के राजी सै और यो लखणे कोनी, इसनै के है कभी? के लखण होगो, या मेरी बेइज्जती करवाणी सै भगवान। वो के कहेंगे? औलाद। नू कह चौधरी तेरी औलाद ए कहे की कोनी, तो तू किसे रिश्ते करेगा? मैं चंपा। भाभी, माँ ए। खाली क्यांतर भाजी आओ भाभी, किम्मे लोटा लाटा लिया, आरता की थाळी लिया, तेरी दुराणी है या। दुराणी? किसी बावळी बात करण लाग रहया है? अर कित तै ठा के ल्याया इसनै, नू तो बता दे, कित काळा मुँह करवा के आया है? किसी बात करे भाभी, या ठा के ल्याण की है? ब्याह करके ल्याया हूँ। ब्याह करके ल्याया है, वा बात तो ठीक सै, जो मेरा बाप तै जुबान दे राखी है, उस जुबान का के है? जब पहले ही नाट जांदा तू, जै इसकी गेल ब्याह करके ल्याणा था तो। मैं तो नाट्या करदा भाभी, मन्नै रिश्ते की बता कद हाँ भरी थी? तू तो बड़ा स्याणा, इसनै ब्याह के लि आया अर मेरी भाण नै 1 साल हो गी बाट देखदी नै, वा कुंवारी बैठी है इबर, उसका के होगा इबे? वो तो फिर ताम ही देखो भाभी, मैं तो आगै ए नाट्या करदा था। पहले तो नाट्या करदा, अक मैं नौकरी लाग्यां पाछे ब्याह करवाऊंगा, इब बड़ा कर ल्याया तू। या कौण सै सुनीता? मन्नै के बेरा माँ, पूछ ले। कौण सै बेटा या? कौण के है माँ? ब्याह करा के ल्याया हूँ, बहू है थारी। अरे जिब तो तू नू कह था, मेरी पढ़ाई पूरी हो जाण दे, मैं ब्याह कोनी कराऊं। अरे इब इसा तावळा तू मुकलावा कर आया। अरे छोरा, कौन सै या? देख ले। कौन सै या? ब्याह करके ल्याया हूँ बाबू। अरे, तनै शर्म कोनी आई, ब्याह करके ले और धर इसका। एक हफ्ता होता ना करता बाहर जाई। नू जा रही थी तू करता बाहर। बेशरम, जमा शर्म कोनी आवती। चौधरी आगै तो मेरी माटी कुटवा दी। कि लाग्यो नौकरी तू? नौकरी लाग के ब्याह करवाऊंगा बाबू। फेर बाबू गाल में क्यों बेजती करण लग रह्या है? भीतर चालो, बता दूंगा सारा। अरे गाल गाल में क्यों, तो सारा गाम में बेरो पाटगो। तैं मेरी बेइज्जती करवा दी, मेरो काळो मुँह करवा दियो तैं। अरे बेशरम, तने जमा शर्म कोनी आई? कढ़वा दिया इनै तिलक बढ़िया आला। रोज कह्या करदे ना जी, इसकै समझ में कोनी आई, अरे बड़क देसी बिठा लिया। वो के कहेंगे रिश्तेदार? समझ में आ रही सही, इसी औलाद जाम जा उस माँ बाप को भी के जीनो सै के? हो बेशर्मी बात औलाद। देखा था, भाज भाज के नै जा, नुन्ने नुन्ने, अर नु कोनी मुँह फूक्या, अक माँ मेरी नु सलाह सै। माँ बाप ने तो पूछै, ओड़ जोड़ कर दिया पाल पोस के ने। अरे, तिलक काढ़े ही म्हारे। अरे, तू तो बता दे थोड़ी मोटी। माँ, मेरे घर के तो सारे राजी है अर मन्नै बता राखी है। जे इसने नी बताई उरै घरां, तो मेरी के गलती है इसमें? बेटी, तेरा के खोट सै, यो म्हारा ए सिक्का खराब सै, इसने ना बताई। एक दिन भी नू जिक्र नहीं करा, आपका बाप आगै, मेरा आगै, आपकी भाभी आगै, आपका भाई आगै। थारो चलो। खोट इसको साफ लगो, किसे को दोष कोनी। ठीक सै, हो गया वो हो गया। चलो रे, भीतर तो चलो, आड़े गाल में बोली जाओगे के? चल, भीतर चल ग्या, चलण जोगा छोड़ दिया न, खूब चला दिया भीतर। तमने घरां बात कोन करी थी, इस तरियां स्वागत करैं कै रे? कोई बात कोनी, इब बेरा पाट गया ना सारां ने, इब सारा ठीक हो ज्यागा। बेरा इनने के पाट गया, बेरा तो मने पाट गया। जिस तरियां मने मेरे घरक्यां तै सारी बात बताई, सारी खोल बांध करी, इस तरियां ताम कर ल्यो अर तो या दिक्कत कोनी आवै नी। तो मैं कुकर कर लूं खोल बांध। मेरी भाभी की जो छोटली बेबे है ना, उसका रिश्ता करें थे मेरा तो। अर यो जिकरा करदे, शायद ब्याह कर दे सीधा। किस तरियां ठीक हो जेगी? मने तो नी इस घर में पार पड़नी मुश्किल लागे। आराम आराम ते सारे समझ जेंगे, एक बार तो होया करें गुस्से। सहज सहज किस तरियां पार पड़ जेगी, मने तो मुश्किल ही लागे। तो थोड़ी मोटी शांति भी बरत्या करें, सारे काम सही हो जेंगे। अर तू नू कर, चाह बना ल्या थोड़ी सी, सारा दिन हो गया आज कोर्ट में हांडदे ने आपां ने। चाह बना ल्यूं? तने शर्म आवे? 5 मिनट उरा कोनी होए बैठ्या ने, उसते पहले मने रसोई का बेरा पटग्या, किन्ने चाह बनाणी है, किन्ने नी। कम से कम किसी थारी भाभी ने कह दियो या माँ ने कह दियो, बना के ल्या देगी। बड़न तो मुश्किल तो दिए हाँ, इब चाह प्या देंगे आपां ने। फिर तम के चाहो, मैं पहले दिन ही रसोई में चली जूं और पलोथन बना के ल्या दियूं? शर्म आवे तमने थोड़ी घणी? इसमें शर्म आळी कौन सी बात सै? आपणा ए घर है अर आपां ने करना सारा काम है। तो आपां ने करना है तो आज के दिन तो बख्श द्यो मने। मने के बेरा किन्ने के सामान धर्या, ना तमने घर दिखाया, माँ नी बना के देवे, के भाभी नी बना के देवे, तो ताम ए बना ल्याओ कम से कम। चलो ठीक सै भागवान, मैं बणा के ल्याऊं हूं इबी। ल्याओ तो के। ए चंपा, तू तो बावली रहेगी, कड़े पार पड़दी दिखे उरे। आज ते पहले इतना कलेश होण लाग्या, आगे किस तरह पार पड़ेगी? भाभी, के करण लाग रही? काम लाग रही थी, दिखदी कोन्या, अब दिखणा भी बंद होग्या, बन्नो आए पाछे? तो फिर मैं नू कहूं था, दो एक कप चाह के बणा दे रे। अच्छा, नौकरानी लाग री हूँ मैं, दो एक कप चाह, इब तो ले आया बंदा, बणवा ले उस पे। तो नौकरानी आळी कौन सी बात सै भाभी इसमें? एक बार तू बना दे, आज आए हम। अच्छा, थम तो नू चाहो, अक भाभी आगा आगा थारे नौकरां ढाळ काम करे, थमने चाह बना के दे, खाट पे पूजूं रोटी बना बना के ने, मेरा बस की कोने, अब तेरी छाती फूक ली, तो इब बणवा ले अपणी लुगाई पे। तो वो भी बना लिया करेगी भाभी। फिर बनवा ले, इस पे बनवा ले ना फिर, मेरे तै क्यों कहण लाग रह्या है? तो मैं नू सोचूं था आज आई है एक बार पैदल। हाँ, आज आई, मैं तो उसके पैर दबा दियूं, आज आई है तो मन्नै कोई श्यान करा है? तो पैर दबाण आळी कुण सी बात होगी भाभी इसमें? बस तो मेरे गेल्या माथा मारण की कोई जरूरत कोना। या गैस धरी, यो टोपिया धर्या अर रोटी बनानी तो यो इसमें आटा, बणाओ अर खाओ। मेरा बस का कोना। ब्याह तो करवाया होगा भाभी, सार्यां ने खारा कुकर लगण लाग्या एकदम मैं। ब्याह देश करावे है। फिर देश तो इसी तीसी कराओगा, गैल तू भी करवाओगा के? तो देश रोटी बना के भी खा है, चाह भी बनावा है, बना लिया करो। मेरे तकने की जरूरत कोन्या, बे इतना भाईकारी होने की तेरे। फिर बना लूंगा भाभी, अर तू भी बैठ जा, तेरी भी बना लूंगा। मन्ना जरूरत कोन्या, मेरा हाथ पैर दे राखे हैं भगवान ने, बना के खा लूंगी। तेरे तो मन्ने उम्मीद छोड़ राखी है रे। क्यों काइल हो रही है जीजी? ओहो, या देखो चमक चानणी, आई ने एक घंटा कोनी होया, जुबान और लड़ान लागी तू। जदे तो कहूं मैं, एक घंटा कोनी होया। क्या कहवै तू फिर? एक घंटा तो मेरे पर कोई श्यान कोन्या। ठीक है, अपना खसम नै कह। फिर क्या? ब्याही इसकै आ री है तू, अर मने के बेरा तू ब्याह करके आई है, भाज के आई है। देख जीजी, थोड़ा मुंह संभाल के बात कर। ओ, ब्याह है। तू संभलवाओगी के मने मुंह? तू सिखाओगी मने मुंह संभाल के क्यूंकर बोल्या करे? हाँ, बता दे जीजी, क्यूंकर संभाल्या करे मुंह एक बार? तो तेरा देवर ने चाह की कही होगी, इतनी गर्म क्यों हो रही है तू? क्यां खातर, नौकरानी लाग री तेरा खसम की मैं? क्यां खातर करूंगी मैं, बतेरा धंधा पीट लिया मने। कोई ना, मने बता दे किन्ने के सामान, मैं बना। या रसोई रही, आंख दे राखी है, हाथ दे राखी भगवान ने। अर ना बेरा हो तो इसने बेरा सारी बातां का। ठीक, जो आदमी बाहर तै लुगाई भजा के ल्या सकै है, तो उसने नू भी बेरा होगा कि घर में के के काम होवै हैं। ठीक सै भाभी, इतना तो गुस्सा ना हो। बैठ जा तू आराम से। जिस बात का डर था नी, वो ही हो गया। इतनी बार समझाया, घरां बात कर लिए, जिस तरियां मना घरां बात करी, उस तरियां ताम कोन कर सको थे? मैं इब के करूं भागवान, कुआं में पड़ जूं फिर? कुआं में ताम के पड़ोगे? कुआं में तो मना पड़ना पड़ेगा। देख ली मने थारी फैमिली किस तरह है, अर थारा के है? ताम तो लिकड़ जाओगे सबेरा बाहर, उरा रहना तो मने है। तो फिर इतना गर्म कोनी होया करे, ऐसे ऐसे सुधरेगा सारा सौदा, इबे एकदम कोनी होवे। पहले बात कर लिया तो सारा किम्मे सही हो जाए नी। मन्ने तो मेरे माँ बापां आगे कह दी थी, राजी राजी भेज दी उनने। अब तेरा के करूं मैं? तो फिर इब के कहूं, याए बात दुहराई जावांगे बार बार? दुहराए जाओ और के करोगे ताम? मेरी तो बिरान माटी कर दी, सारी जिंदगी बर्बाद होगी। तो तू बैठ जे आराम तै, कहूं था चाह बना के ल्याऊं, तेरे पे भी डट्या कोन जांदा। तो मन्ने तो जोर जोर तै बोलदी सुने थी, मन्ने सोच्या बेरा नी के रोळा होग्या, एक तो गेट पे ही होग्या। तो तू ए बनाओगी कि मैं बनाऊं? बणा ले, मने कोन बेरा आज आज, तड़का तै मैं शुरू कर दूंगी। ठीक सै, बैठ जा फिर तू। जल्दी ले आइए। भगवान सोहन करे तो गलती काम। उस चौधरी का फोन आओ सै, मैं तो शर्मांदो फोन भी कोन ठाऊं। फोन तो ठा लियो, न्यू के जाने फोन भी कोन ठावे। के ठा ल्यूं, के जवाब दूं, इतना शुद्ध आदमी तो। हैं? अर बेजती तो उसकी भी होई सै। बेइज्जती हुई सै बहुत। बेरा के होया सै, उसके परिवार के इकट्ठे कर रखे थे उसने। नो कहा कर नकमो जान भी जा रहा, भी जाइए बाबू। अपना गांव में आ जाइए। आगे। राम राम। आगे। राम राम बेटा, मालिक खुश रख, बैठे। एक बात बता बाबू, कमाई दे दमाई दे देखी जा, घर भी कौन संभालेगा थारे दो? के बेटा? के करूं भाई, सारा कारनामा अजे का। अजय पुंग में खर्चा लगावा थे के? के लगावा थे? हैं? मैं तो नौकरी लग्या कोनी, ट्रांसपोर्ट में अपने पां तुड़ान लग रहा हूँ। मैं सोचूं था ले यो भाई लाग जागा, हैं? इसने यो कारनामा कर देगा, मैं मुंह दिखाण जोगा कोनी रे। घर ते लिकड़न की कोनी भाई। अरे एक बात भी तड़ा कोनी पड़न दी, ना मैं ब्याह कोनी कराऊं। भाई इसमें यो बहुत बढ़ के रहा है बेटा, म्हारे जिंदे जी करा ले। ना। बोले बावले हो रहे सो। मेरे सुसरा का फोन आया, हैं, उनने इतनी सुणा दी, बोले थारे करके बोले मन्ने रिश्ता ना करया छोरी का, नी 70 रिश्ते आए थे, अर उसका तो कर दिया, एक हफ्ते भीतर रिश्ता कर दिया। ठीक तो से। छोरी के बात बेटा, घर ना बैठे से। घर ना तो कोनी बैठा, मांग ले तो बेइज्जती होगी। हाँ। किसकी वजह तो हुई? अपनी वजह तो हुई। अपनी वजह तो। हमने कही थी भाई, मेरे भाई के लेके जावांगे हम इसने। सारी बेइज्जती इने करवाई से भाई। अरे एक बताई भी कोनी इसने, बता दे, इशारा कर दे ने, तो हम टाल कर दें, क्यों अगले की चौधरी की बेइज्जती करावा? हाँ, अर क्यों अपनी करवावा? घणा गलत काम कर दिया बाबू इसने। के इलाज से भाई? मुंह दिखाण जोगे कोन रहे। यो आया, यो। राम राम भाई। आ गए, यो आ गए। राम राम भाई तेरी। अरे कम ते कम मैं तो तेरा भाई था, मेरे ते बता देंदा, तू इसा काम करे है, इतना कदम ठाओ है। अरे दाम खर्चा लगा लेंदे रे, गाम में तो नू ना बेरा पाटता रे, यो कांड करया फलाणा छोरा। भाई होगी गलती। दो जना ही पोइर करी कराई खोई। अजय समझदार था, तू पढ़या लिख्या था, किसे का तो मुंह फूकणा था तन्ने, किसे का। तेरी भाभी ता बता देंदा रे। तन्ने तो यार किसे ता ना बताई, तन्ने तो कती नू, अपणा पूरा कुणबा में इसा काम नी होया, जा तन्ने करया है। इशारा मैं तो बता देंदा रे, मेरा भाई का इसे छोरी गेली करवा देंदा रे, लेकिन बढ़िया तरीका त करवा देंदा, अगले का चले जांदे रे यार। अपने परिवार में, अपने खानदान में कोई कमी है के? नू बता दे। अपने सारे अरमान है ना, इसने तो खत्म कर दिए भाई। हाँ, फिर मत जाति बिरादरी की है, मिनट में मान जांदा रे अगला। मान जा रे। कलंक लगवाना तो लगवा दियो भाई। भाई करण में तो मान रहे थे सारे, अर सारयां ने कह राखी थी, मन्ने डरदे न कोन बताई। अरे तो डर तने बाबू का लगा था, मैं तो तेरा भाई था, मेरे ते तो बता दिंदा रे। तेरी भाभी ने बता दे रे, या के दूसरी थी? तो भाभी ने बताए देऊं, तो भाभी भी उसे के गुण गावे थी, बोला मेरी बेबे के लग रहा है। भाई, गुण तो सही गावे थी, कह राखी थी लायक छोरी है। हाँ। सारा काम आगा, सारा काम, खेती का ले, घर का ले, सारा काम सीख रही, सबके में करै, इज्जत करै, सब ते मेन बात है। दोनों भाण हो जा रे। दोनों भाण हो जा रे। ऊपर न मुंह उठा के कोन देखे। आजकल की छोरी जेब में फोन राखे हैं। सारा दिन फोन कोनी कटण दे। और यो अपनी मर्जी तै। शिक्षा देण लाग रहे हो, हैं? शिक्षा तो, इसका मुंह फोड़न लाग रहा हूँ मैं। इसने के करया? के करया के? नाश कर दिया, और के करणा था? इब के करना बाकी रह गया? पूरा परिवार में बोलण जोगे ना छोडे, फलाणा का छोरा बहू भजा के ले आया। ए बेटी, इससे ना नुना ने मेरा के ब्याह करके लेके आया हम। इब तेरे का कैसे तू सुलट लिए बेटी, फिर भी तेरा तो बाप से। सुलट ले। बाढ़ के बात रही है? हाँ, उसका तो रिश्ता कर दिया, इससे कभी साथ थी। देखा? उसने देख लूंगी सारी, पन्नों किसे किसके पार हाँ। यो गलत करया बेटा तने, बहुत गलत करया यो। यो सत्यानाशी तो सरू का ए इसा से, इसने तो नुए लज्जा ला हमारी खराब करणी। माँ, जब तेरे त कह्या करदी मैं, कि यो वारी वारी करना पड़ा है, जब तो तू मेरे ऊपर गुस्सा करया करदी, कि ना तन तो सुहांदा कोनी मेरे। ये मन्ने के नू बेरा था बेटी। ये देख ले, तेरे बेटे के कारनामे। अब ये बाहर जाके बोलता कोनी वो। ये खड्डे खोदेगा, मन्न बेरा से। अर रात ने फोन ना का लाग्या रंदा, मन्न जानी बे दोस्तां के फोन आ रहे होंगे। तो तन्ने भी माँ सारी बातों का बेरा था। हाँ। तेरी बात उठ थोड़ा थी, पर ये वो थारी गाल में कल्ला री बा कुलड़ी। तो मैं तो न्यू जाणी पढ़ने बालका के आवे से बेटा, मन्न के बेरा ए, इसके ये कारनामे से। हाँ, तो ये कारनामे ना, थमें भुगतोगे ना कि हम भुगता, वैसे हमने न्यारे कर दिए, ठीक है? इब देख ले। मेरा काम कर लिया ना, ई बाका आगे यो तो नू चाहवे है, नौकरा की ढाला काम करा, मेरा का तो कराया करती, ई मेरी बन्नो आके और करे, उसने महारानी ने कमरा में बिठावे है। भाई करण, भजाए की कोनी ल्या रया मैं, ब्याह की ल्या रया हूँ, इनका सारे घरक्यां न बेरा है। अरे कॉलेज में पढ़या करदे, दोनों आके मन मिलगे, कर लिया। अर होगी गलती भाई करण। अरे गलती तो भगवान भी माफ करे है, अर घणी करदे हो तामी, तो मैं किमें खाए पी के मर जूं, फेर थारी इज्जत न बचा लियो तामी। अच्छा, इब यो कलंक और लगवा दे कि हम खा पी के और मर जा। या एक कसर या है। एक कसर रह रही थी, बस बिरान माटी होण में। बाबू, घणी गाई तो ग्यारह उठै। चल ठीक सै, इब आराम तै रह लो थाम सारे। जिसने बेरा पटणा था वो पट लिया। ना बेरा हो तो किसी ने और पड़वा आओ, जाओ, चौकीदार तो रुक्का मरवा आओ। बाबू के गावा, बाबू तो बैठे चुपचाप। ठीक से बाबू। अरे भाई, तने फोन ना ठाया यार, नू तो देख लिया कर, कोई काम हो है जब्बे फोन करूँ मैं। तो के फोन ठाऊं करण यार, सारा दिन कलेश राखै जमा। भाई, और पी गेर रखे हैं, और वो अपना खाद बीज वाला का ना, उसका हिसाब किताब। तने भी कलेश का भी डर लागे से, हैं? हाँ? पहला कोन देखी तने? माँ, इब तेरी उम्र भी अपने पांव दबवाण की हो रही है, दो दो बहू होगी तेरे, आराम ते रह्या कर, अपनी ने बेरा, मिलजुल ते राख। हाँ। बेरा से बेटा, पैर दाबेंगी, घेटी दाबेंगी। किते ना माँ, दाऊ राख अपने ने, ठीक से। इसे के नाम है, नू पागल कोनी है, समझदार है दोनू। पढ़ी लिखी है या बोड़िया भी फिर। पढ़ी लिखी तो सै, पर हमने नू नी बेरा था, ये ड्रामे म्हारे घर में होंगे। कोई ना माँ। ठीक सै। देश में चल ले हो रहा है। कर लो, ठीक सै। ठीक सै। बात ना गया माँ, वो करमफूल का छोरा देख ले, 12 महीने हो गए बाहर रह है। तो उसके माँ बाप घटिया सां, म्हारी औलाद ने हम कित पटकां? ए माँ, ठीक सै। छाती के लावां। तू भी हिसाब करवा आ उसका। हैं? अरे 2 लाख रुपए दे राखे तेरे मन्ने। ठीक है। जा, सारे कढ़वा लिए। ठीक है। अर फोन ने भी ठा लिया करो। तू कित जा के आवे भाई इबे? आया हूँ भगवान के डांगर ढोर बड़े पाओ। बाड़ी देख री। दाऊ देखिए, इन बालकां गेली दिमाग खराब ना करिए। हाँ, सुन डाला जी, कदे दारू पी के आ जा तू भी टेंशन में। ए महारानी, चल घेर में चलां, काम करके आवां। 24 घंटे इस फोन में बड़ी रह क्यों, इसमें के सांप आ रहे हैं? तन्ने के दिक्कत है जीजी? फोन ए देख री हूँगी मैं। अरे इतनी औखी औखी क्यों बोले है? या बात आराम ते भी कह सका थी। आराम ते मन्ने चार रुक्के मार दिए, सुनी तो कोनी तन्ने। इब हार के आना पड़या है कि चाल घेर में चलां। जे तू भीतरे भीतर बोलेगी, मन्ने किस तरियां सुनेगा? थोड़ा जोर का रुक्का मार ले रे। माइक मंगवा ल्यूँ, माइक में बोल द्यूँ, जब सुन जाएगा? बहरी हो रही है? बस रहन। दीखदा कोनी, घेर का काम करना होवा है, 24 घंटे इस फोन में बड़ी रह तू। फोन मन्ने भी चलाने आवा, मैं भी चला जाणू हूँ, मशीन कोन्या मैं। चला लिया कर, जो मेरे हक में काम है वो कर दिया मन्ने, और के रह ग्या इब? कौन सा काम कर दिया? नू बता दे ना, कौन सा काम कर दिया? रोटी बना दी, सब्जी बना दी, और के रह गया? हाँ, रोटी, चार टिकड़े बना के बस होगी, नहीं हलवा आटा छोड़ दिया क्यूँ? देख, ज्यादा दिमाग तो खराब करे ना, सवेरे सवेरे मूड ना खराब करेगा। हाँ, मूड है तेरा, म्हारे तो मूड है कोन्या। अगर म्हारला मूड खराब हो गया ना, तो नू देख ले, तेरे संभालना मुश्किल हो जाएगा। तू जाके घेर का कर आ, मैं घर का कर लूंगी। घर का क्या कर लेगी तू? घेर में काम करके आणा है। चल, छोड़ दे इस ढोबड़ ने थोड़ा। देख, न्यू फालतू नी, तेरे बराबर की हूँ मैं, हाथ पल्ला ना लगाण की सोच्या कर। हाँ, तो बराबर मैं धर आऊंगी भीतर। मेरे बात की खातर कहूँ, तू मेरी बराबर नी है, तो काम करवाऊंगी। चल फिर। ठीक है। आऊं मैं। आऊं मैं। फोन धर याऊं। तावली सी आइए, कदे उड़ै बाट देखूं मैं। अड़ै बैठी बैठी ने छाती फूकना था, तो घरां रह जाती तो बढ़िया, तू घर का काम तो कर लेंदी। जीजी, फालतू बोला ना, शुरू में कही थी मन्ने, मन्ने ना ले चाल, मन्ने कोन बेरा इस काम का, किस तरियां करना है, किस तरियां नी। तन्ने रोटी क्यूकर खाणी आ जा, हमने बता दे तू, हैं? 1 घंटा लागेगा इसमें, मैंने एक दिन है, ये दोनों जणी लाग के काम सुलटा लेंगे। मेरे बस की बात नी है, और रोटी तो खाऊंगी, और के पड़ोसियां खा के आऊंगी? तू बता दे, अगर तेरे काम बस का ना था तो तन्ने ब्याह करवाना जरूरी था, हैं? जरूरी था के? तू ताने तो इस तरियां देवा जणू मैं धक्के तै आ री हूँ, ब्याह के ल्या रह्या तेरा देवर, इतनी ना बोल्या कर। ब्याह के लेके आ रहा है ना, तो ये काम भी कर ले, काम भी करने पड़ेंगे। मैं नौकरानी कोनी लाग रही थारे आगा, घर का भी काम करूँ और घेर में भी मैं ए करूँ। आज लग करया करदी नी, जो तेरा के बिगड़ ग्या, इब फिर कर ले। हाँ, तू तो नू चाहवा नी कि महारानी थमने तो दोनुआं ने बस रोटी देवां खाट पर बस। जीजी, मन्ने आए ने दो चार दिन होए, अर तू तो इस तरियां दुश्मन बन रही है, जणो कोई दुश्मनी काढ़ेगी। मैं दुश्मन कोन बण रही, ठीक है, काम कर लिया कर, बस बहुत हो ली है तेरी। काम नी, यो मेरे बस का कोनी, घर घर का कर लिया करूँगी। तो ना करना हो रह, इससे बढ़िया तू अड़े जुलूस मन्ने कढ़वावे, ठीक है। कल ने अड़े देख, लोग बाग के कहेंगे अक फलाने की बहू है ना, उड़े घेर में लड़न लाग रही थी। यो जुलूस भी तू ही कढ़वावे है, मन्ने ना गेल्या लिया। जुलूस तू कढ़वावे है। के जरूरत थी गेल्या ल्याण की, नाटी थी मैं बहुत बर। मन्ने के नू बेरा था अक जाके तू महारानी बण के बैठेगी, मन्ने देखी ले तावले गोसे ठा ल्यावांगे। दो तीन दिन हो ग्ये अड़े घेर में काम ना हो रहा। अरे एक तो तेरी जबान चर चर चाले ना, इसने काबू राख्या कर। कोई जबान तो तेरी भी चाले है, तू अपनी जबान ने भी संभाल के बोल ले। तेरे ते बड्डी हूँ, नू देख ले क्यूकर बोल्या करे बड्डी गेल्या। हाँ, मैं तो बहुत इज्जत करूँ तेरी बड्डी की, फिर तू छोटी की इज्जत कोनी करदी, भी किस तरह राखनी है। सिखाया करां पहले काम, मैं कदे आई कोनी बिटोड़ा में। हाँ, बिटोड़ा में तू के करन आवे थी महारानी, तन्ने के जरूरत थी? एक बात बता दे, अड़े काम ना करेगी तो तेरी मूर्ति बणवावांगे अड़े, हैं? जो आरती तारया करांगे सांझ सवेरे। वो भी तरीका होया करे काम कराण का। प्यार तै बोल लिया कर तू, कर दूंगी भाज भाज के। छक ली मैं प्यार तै बोल बोल के ने, ठीक है, छक ली मैं। ठीक है। अरे मन्ने क्यों प्यार तै बोल के तेरे पे काम करवाणा? हाँ, काम करेगी तो ठीक सै, नहीं तो न्यारी, तू तेरे घर ने, मैं मेरे घर ने। दो तो आपां हां, किस तै न्यारी होगी तू, हैं? अरे, किस क्यों तो इसी से न्यारी हो? मैं इसी से तेरे पे विचार है के तेरा? बेबे, मेरे विचार कोन्या, तू जिस पैड़ी चाल रही ना, वे करवाण लाग रहे हैं। बस रहने दे, तन्ने तो कहना ही है, मैं तो जाऊं घरां ने, आ जाइए। हाँ, तो मैं भी ना डटूं, मैं भी घरां ने। ए उरे आइए, प्लाट का कर आई? हाँ, कर आई। अर वा कित रहगी सुनीता? करवा ले काम। के तेरा बात? बेरा है नी माँ, मन्ने घेर का काम कोनी करणा, के जरूरी थी उड़े जाणा? ना और के सिर में खड्डे करेगी, घेर का ना करेगी तो? ना तो मन्ने पीछे करया, ना मेरे तै होंदा। मेरी बात सुण, दोनूं दौर जिठाणी मिल के करोगी, पीछे तन्ने करया और चाहे ना करया, ठाली बैठी काम कोनी चाले। मेरे बस का कोनी माँ, और काम करवा लिया कर मेरे कोनो घर के कितने। और के मेरे सिर में खड्डे कर दे, यो एक काम बाकी रह रह्या सै। देख ले माँ, उड़े घेरां मैं जुलूस कढ़वा के आई, खामखा लड़न लाग री थी। मना करो काटा। जबान चलाती, कम से कम चुप तो बैठ जाती उड़ै। ना, नू तो देख ले, दौर जिठानी सेती आ जावां। ना, या तो मेरे तै इस तरियां लड़ै जणू मैं इसकी सौतन हूँ। बोलो, बोलो, दोनों बोलो। तम गरम गाल में नू भाजी आई, नई नवेली, दौर जिठानी सेती आ करे। इतनी फालतू कोनी जो तम बोलण लाग री, मेरा भी घर बार है, समझ गई नी? घर बार है, तो हम नू ना कहती तेरा घर बार है, तो आराम तै भी रह सके तू, अर काम तो करना पड़ेगा, चाहे हंस के कर ले, चाहे रो के कर ले। घर बार से तो हमने बूझ के आई थी? अरे एक बात बता माँ, या नू कह मन्नै घर का काम करणा कोनी आंदा, मन्नै गोबर पाथणा कोनी आंदा, सीख ले बेबे। माँ के पेट में कोई ना सीखे, सबे जिस किसे नै भी कोनी आंदा काम है। सीख ल्यूंगी मैं, इबे करण लाग ज्यूं के, रुक जा एक बार। और 2-3 बरस लागेंगे। 2-3 बरस लागे, आई नै तो 5-7 दिन कोनी होए। नू कह दे रे जीजी, यो गोबर से ना नू बता दे मन्नै, नू करना है कि नू थेपड़ी, आगली संतुष्टि हो जा। ए माँ, या 5 साल की छोटी बच्ची कोन्या, जो इसने किमे भी काम कोनी करणा आंदा। ठीक है? बांस आवै उस गोबर में, मैं कोन पाथदी वो। दूध पी ले। ए, बांस ना आंदा दूध मैं तने। घणी नी बोले तू। घणी ना बोलां, घणी तो तू बुलवाण लाग रही सै। तन्नू तो देख ले, तेरी जिठानी लागण लाग रही। ना, तम दोनू सिर पै चढ़ री। आराम तै बोल के भी कह सको कोई बात है, तो जोर का बोलना जरूरी है? हम तो नू सोची छोटी से, अर सेवा करेगी भाई, पढ़ी लिखी से, नॉलेज होगी हर चीज की। हाँ, पैर दबवा ले माँ, रात दिन तेरी सेवा करेगी, कड़ मसलेगी तेरी। दबवा ले, दबाए करे, थारे लक्षण कोनी। अरे एक बात और सुन ले माँ, घर का काम नी, एक आधा होगा, जौन सा कर दूं, फालतू मेरे पे घूम पड़े। देख ले बेटा, या तो आता ए मेरे स्यामी कोनी बोल। बोले आधा कितने, माँ के स्यामी बोलेगी तू। इतना हाथ क्यों उठाया? हाथ कोनी, लव मैरिज जरूर कर रखी है, फेर लेकिन नू कोनी, अब तू माँ के स्यामी बोलेगी। नू बोलण लाग री से मेरे स्यामी आंगली कर करके ने। देख लिया माँ यो तो मने। स्यामी कोन बोलती, ये बुलवावै है जब मन्नै जरूरी है जोड़ जाना। बुलवाण नै हम के तेरे चूंटकी भरां, काम तो करना ही पड़ेगा घर का। तो मैं नाटूं के माँ आराम तै भी कह दिया करो। ना, तेरी माँ रांड नै किमे लक्खण दिया सै अक नहीं? ए माँ, तू किसनै कहण लाग रही है? यो तो हमेशा इसकी मेर लेवै है, सर पर बिठा ली। इब या उतरै थोड़ी नीचै, इब या नूए जुलूस कढवावैगी, कल इसने जुलूस कढवा दिया, आई इब इसकी बन्नो जुलूस कढवा देगी, या ए कसर बाकी रह गई। बस रहण दे जीजी, तू नू ए चाहवै म्हारे बीच में दरार पैदा हो जाए। रहण तो तू दे, अर मेरी माँ कै अर मेरी भाभी कै स्यामी नी बोल जेगी। 5 साल होगे इसनै आई नै, आज लग कोई उल्हाणा कोनी इसका। घर का या करै, खेत का या करै, डांगरां का या करै। ठीक है, मेरा काम अर मैं दोनूए कोन दीखदे थमने, किमे कर ल्यो थी मैं, इस तरह से नहीं, घरां ए चली जाऊं मैं। 70 बार चली जा, ठीक से, अर इतने नखरे कोनी ओटे जां, ठीक से ना? ठीक है, यही बात है, मैं चलती हूँ। या किसे करे थी भाई? तो घर में जाके ना बस उड़ै ही पड़ेगी, हाँ। पर तो वो उड़ै ही पड़ेगा माँ, काम तो करना ही पड़ेगा। ना, कमा के खाणा पड़ै, चाहे पीहर में चल ज्या अर चाहे सासरै चल ज्या। कुत्ता भी पूंछ मार के बैठै सै, या नी समझै इतनी भी। तो घरां भी जाएगी माँ, घरां देख लेंगे, कै दिन ओट लेंगे। ओड़े भी रोटी पो के खाणी पड़ेंगी। हाँ। ना, एक बात बता माँ, इसने पूछ तो ले एक बार, या ए के तेरी पसंद है, हैं? या ए नाक कटवाणी थी, के कर लिया होगा काम इसने? कदे तो देखा ना। इतना ऐसा कर ले, उड़ै रिश्ता ठीक से सुख पाओगा, दोनों बाहण रल मिल के रह लेंगी। इस छड़ा गैल कौन रह ले, बोलण का इसनै बेरा ना, काम करण का इसनै बेरा ना। काम का तो जमा ए कोन बेरा, काम की कोन दिए तो। मुंह चुपड़ के बैठ जा है, नू घर ना बसा करदे। तो सारी बात करी थी भाभी मन्नै, जब तो नू कहा करदी, सारा कर लूंगी घर। के करी थी? नहा धो के नै रांड, सबेरे पहली कुर्सी पर मोबाइल लेके बैठ जाए। ये कोई लखण से, गामां में यो काम करदे कोन देखे हमने तो। ठीक सै माँ, जाण दे दे, इसका भी नखरा झड़ जाएगा सारा। या घर का ठिठोरा दिखावै सै नै, यो उरै रह जागा। ठीक है, मैं चल रही। सुन। अरे आपै आ जेगी 2 दिन में सिर मार के, जाण दे इसने। या दिखावै सै नै नखरे, हो जेंगे इसके आपै पूरे, ओड़ै के आपै आ जेंगी मुंह में रोटी। ठीक सै। उड़ै भी माँ काम करणा पड़ेगा, नू कोन्या कि उड़ै भी खाट पर मिलेंगी। नू भाजण आली घर बसावैगी के या? तो इसके घर के इसे भले होंगे, राख लेंगे इसने। ठीक सै। जा तू रोटी खा ले, चिंता ना करे, जा मां बैठी इतने। सोचूं तो नू थी बेटी, अक करके गाड़ी तेरे मामा कै ले जाऊंगी। हैं, सारी बाट देखै, पैर दबाई दे आऊंगी, भाई मान तान सो कर ए आऊंगी। ले माँ, चा पी ले। किसी चा पीण दे सै। पी ले बेटा, सिर में दर्द हो गया, निरा तो धंधा करे घेर में। अरे बुरां के भी टेम पे, हाँ, हाँ। मेरा काम तो थमने किसे नै ना दिखता। ए बेटी, मन्नै तो आई से ना। इस घर में कलह हो रही सै। उदन की, काम भी खूब करना दिखे पड़ै से। रहा है, कलह भी। मेरा तो काम ए तेरे सहारै चाल रहा से। तू इतना काम ना करे तो मैं तो जमाए सड़ ल्यूं रे। जिबे तो नहाई धोई बैठी सूं। चल ठीक सै माँ, चिंता ना कर, 2 दिन में आ जाएगी, कितै नी जांदी। हाँ, देख्या भी रियो, थोड़ा देख्या। उदन के कहण लाग रे बेटा, देखे बाले बालक से। बेटा मोनू, पढ़ाई पढ़ूई किसी चाल री तेरी? ठीक चल रही बाबू पढ़ाई तो। पढ़ाई के साथ साथ फार्म भी भरया कर भाई। फार्म भरूं जिब तै पढ़ण लाग रहा हूँ। न्यू सै नै, बढ़िया सरकार आ रही सै, अर करड़म करड़ा तान लाग जाएगी। या तो सही, इस बार तो लाग के जावांगे, तो मैं ओड़े ही सारा करूंगा, ओड़े तैयारी करूंगा। जिबे कहूँ भाई, अपणे गाम में कम तै कम 20 छोरे लागे हैं पुलिस में। हाँ। और जे तेरा फार्म भरेड़ा हुआ रे, तो तू भी लाग जांदा। फार्म जब भरवां, जब मेरी उम्र होगी, उस टाइम पर तो मैं छोटा था। इब पहले डी भर्ती क्लियर करी उन्हांने। बेरा कोनी भाई उम्र अमर का तो मने, बाकी तो घणा ए बड्डा हो रहा है भाई, अर किमे जिम्मेवारी समझ ले। ये तो। बाबू। बेटी, कुकर आगी बेटी तू? आगी बाबू, ठीक हो ताम? ठीक सां बेटी। ठीक ना के हो था, अर किसी बेटी कहवे इसने, या तो अपणा की उसे दिन मरगी थी, जिस दिन या अपनी मर्जी तै ब्याह करवाया था। भाई, न्यू किस तरियां बोले? ठीक बोलूं मैं, तने उस टाइम पे देखना चाहिए था। फिर के बात होगी, मने करवा लिया तो? बात तो बहुत बड़ी हो रही है, तने हमारी बेइज्जती करवा दी। अर चार आदमियां में बैठन जोगा कोनी रह रहा मैं इब। बस बेटा। के बस? कॉलेज में बताऊं तो मेरे यार दोस्त ताने मारे हैं। बाबू, मने सोच के किमे ब्याह कराया अर वे लिकड़े किमे, रोज जूत बाजें ओड़े मेरे गेले। बाजेंगे, यो तो हमने दिखे ए था। इब तने दिखे है घर, हैं? या तने बात पहलां कोनी सोची बेटी? बाबू, गलती होगी, बिना सोचे समझे फैसला कर लिया मने। बेटी, आज तने अपना घर दिख गया, अर उस टाइम कोनी देख्या, तने अपने प्यार की खातर सारा किमे छोड़ दिया, अर इस बाप की पगड़ी तने ठोकरां में रुला के छोड़ दी है। बाबू, मन्नै के इतनी समझ थी, होगी गलती, कम से कम ताम तो माफ कर द्यो मन्नै, वो तो नकम्मा लिकड़ गया। बाबू, ताम तो मेरे अपने हो। बेटी, अपने सां जब ए तो तू इस घर में बड़गी, नहीं तने काम तो इसे कोनी कर राखे जो तू इस घर में पैर धर दे। बाबू, तू इसका कान्या देखण लाग रह्या, तेरे छोरे कान्या कोनी देखदा? इसकी वजह तै ना मेरी बहुत बेइज्जती हो है। कॉलेज का प्रधान था मैं, इब ना चार चार आदमियां में बोलन जोगा कोनी रह रह्या मैं। और सुन, ये मना घरां कोनी आंदा मैं, हिसार कमरा ले राख्या, ओड़े रहना पड़े मेरे ती। बेटा, कोई बात नहीं, इब तेरी बेबे आई सै, तो देखो गलती तो इस पै हो रही सै। बेबे आई ना तो बात सुन ले, के तो या रहेगी, के मैं रहूंगा, मेरे तै आस ना लगा लिए फिर। भाई, इसी बात क्यों करे तू? इतनी बुरी लागण लागी मैं तने? तू मन्नै दुश्मन बरगी दिखे है, बता बुरी कोनी लागदी? मैं दुश्मन कोनी भाई तेरी, ताम तो ओट ल्यो मन्नै। उड़े तै तो मैं छोड़ के आगी। बेटी, मैं तो कुणसे ढब को रह्या, कांद बीच बिचाले आ गया। इब तेरी मानूं के छोरे की मानूं? अर बेटी, इब बुढ़ापे में मन्ने भी दो रोटी खाणी है, इब छोरे बिना मेरा सै भी कुण? हैं बेटी। बाबू, जै तू आच्छी चाहवे ना, तो इसने मेरी नजरां तै दूर कर दे। ना भाई, कित जाऊंगी मैं? वो तू देख, बाबू, कित जावेगी। बेटी, हाथ जोड़ूं तेरे आगे, चली जा बेटी तू उरे तै। किन्ने जाऊं बाबू मैं? बेटी, मने कोनी बेरा। मैं ओड़े तो, जा वापस बेटी। जाऊं कोनी। बाबू, राख ले मने। ना बेटी। भाई, मान जा। मन्ने ना किमे कहवा, उस टाइम पर तने समझाई थी मैं। फिर के करूं मैं? किन्ने जाऊं तो? जा ओड़े ए, जड़े तै आई है। जौणसे पैरां आई, उन्हें पैरां उल्टी जा तू। ना भाई। बेटी, इब तो तेरी जिंदगी अपने खुद ने जीनी पड़ेगी। इब मेरे बस की बात को रही बेटी। बाबू, मान जा। ना बेटी, ठा अपना बैग अर चली जा बेटी उरे तै। अपने बाप की मैं कोनी जान्ती। आंख्यां तै दूर हो जा बेटी। भाई, रहने दे। भाई तो उसे दिन मरग्या था तेरा, जिस दिन तू आड़े तै गई थी। हे मेरे श्याम बाबा, मने तो ब्याह करवा के बहुत बड़ी गलती कर दी। ना मायके की रही, ना सुसराल की। मेरे गेले तो वा ए बणगी, धोबी का कुत्ता, घर का ना घाट का। करूं तो करूं के? हाँ जेठ जी, जेठ जी गेले बात करके देखूं, वो ही फेर समझदार दिखे मन्नै। कम से कम वो तो समझेगा मन्नै। हे भगवान, फोन ठा ले जेठ जी। हेलो। हेलो जेठ जी, मैं चंपा। हाँ, थारी बहुड़िया बोलूं। हाँ, बोल भाई। जेठ जी, थारे भाई ने मेरे गेले बहुत बुरी बणाई। इसी के बात होगी लाडो, नू तो बता। बात के होती, आज मेरे पर हाथ ठा दिया, बहुत ताने मारे और घर तै काढ़ दी। इब मैं किन्ने जाऊं, ताम ए बताओ। किन्ने जाऊं? सै कित इब तू? मैं घर ने गई थी, मेरे बाबू ने भी काढ़ दी, भाई ने भी काढ़ दी। इब मैं कौणसे कुएं में पड़ूं जेठ जी? देख बेटी, लव मैरिज का भूत लोगां के ना आजकाल सवार हो रहा है बाळकां के, पर इसके नतीजे तो बुरे होया करें। बाकी कोई ना, तू टेंशन ना ले, अर मैं आऊं हूं गाम में। अर नू किस तरह काढ़ दी, तू म्हारे घर की बहू है, हैं? इज्जत सै म्हारी। जेठ जी, मन्नै के गलती कर दी? मन्नै प्यार ही करया था, अर इसे गेल जिंदगी बिताणा चाहूं थी, अर इसे नै मेरे ती धोखा दिया। हे बावळी, कुछ ना होया है, अर मैं आऊं हूं, सारी बात सही कर देंगे, ठीक है? ठीक। अर सारां ती मैं बढ़िया सुणा जाऊंगा, अर दाऊं रौब थाम घर में। बस, अर तू ना कुछ गलत मत सोचिए मन में। तू घर ने चाल, अर इतने मैं आण लाग रह्या हूं, अड्डे पे पाइए मने। मैं किस तरियां जाऊं घर ने, के मुंह लेके जाऊं? तन्नै घर ने जाण की जरूरत कोनी, तू अड्डे पे पाइए, मैं लेके चालूंगा तन्नै, अर उन्ने भी समझाऊंगा, अर उन्ने समझाऊंगा के, आज बढ़िया शिक्षा लगाऊंगा। ठीक है जेठ जी, जल्दी आइयो। ठीक है भाई। इतने अड्डे पे बैठ जाइए। माँ, उस अजय ने बुला के एक बर कर ले ना बात, नू के पार पड़े, उड़े कै दिन होगे बैठी। ना पार तो कोनी पड़े, करणी पड़ेगी उस ताहीं। अजय रे, अजय। यो आ गया माँ। बेटा, मैं नू कहूं थी, उसने लिया फिर, आड़े बैठे बैठे उसकी ओड़ पार पड़ जाएगी। पड़ेगी तो पड़ जाएगी माँ, और उसका जी करेगा तो आ जाएगी, नहीं टाळा कर देगी, मैं कोनी देखां। फिर आप कुकर आवेगी बेटा, वा भी नू सोचे सै मैं लड़ झगड़ के जा रही सूं, अर नू कुकर जाऊं। तू फोन कर ले, कह दे नू अक भाई आ जा, फोन पै आंदी हो तो आ जा। मैं ना तो फोन करूं माँ, अर ना ल्याऊं। देख ले, ल्याणी तो पड़ेगी। नू कै दिन पार पड़ जाएगी उड़े, गलती हो भी जाएगा, कोई बात ना। अर नादान बुद्धि सै, होगी, बता या कोई बात सै अक मैं कोनी जाऊं अर मैं फोन कोनी करूं। अपनी बात ने बेटा आप ए सुलझावांगे, पड़ोसी ना सुलझावें। अजय, माँ। हाँ बेटा। बोडिया गेल के कर दिया था हमने? के कर दिया? वा घर न जा री बेटा। सीळे चूल्हे ना बैठो। के बात होगी सीळा चूल्हा बैठणा? बात के होती? वा किमे खा पी के मर गी। सी बात, खा पी के मर गी? खा पी के मर गई। इब सुण लो दूसरी बात, उसका बाबू ने रिपोर्ट दे दी है। अर इब नू करो, थारा दोनों का नाम दे रखी है। अजय का, थारा ले रख्या, हमारा नाम है, हमने के करया के नहीं करया, इब नू करो उड़े चल लो। हमने किम्मे ना करया। अरे माँ, बेटा, माँ के सामने बोल रही थी, माँ के सामने बोल रही थी ना, तो भाई बात घर की लड़ाई घर पर राख्या करे। उड़े क्या हाथ में, जित तन्ने नू बेरा था, लव मैरिज करके ल्या रहा तू, तो चलो। अगले के पतासे देंगे इसने अगली ने। उन्ने केस कर दिया, फिर इब क्या होगा? इब ये होगा, माँ ने जेल में जाना पड़ेगा। अरे ठीक सै, अने घर में होगा था, बिराणी जाई तंग करे राख्या करदा ई। बाबू, कुछ नहीं, अरे, नहीं, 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 सारा फिर उसकी बात होई थी, हमने किसी ने कही है। तू भी कोनी। पीसे जाके चक्की जेल में उड़े। ये तो जाना पड़ेगा माँ। आज को थाना में चल लो इबी। मन्ने कही थी, अजय फोन कर ले, बुला ले इसने। ना, यो भी कोनी माने। तो तुम भी सर पर चढ़े रहा करदे माँ उसका। आए माँ, देश के लव मैरिज करवाओ हैं, हैं? देश के बहू आओ हैं, दुर्व्यवहार ना करया। एक बालक न काम करणा ना आवै, सिखा दे। एक बालक धोरा काम कम हो, तो उस धोरा भाई बात आराम ना मतलब प्यार प्रेम ते कह के काम करवा सको। माँ ना करी थी कोशिश, पर वा भी मानी कोन्या। अरे गलती म्हारी थोड़ी ना है। मानी, तो नू बता अजय, तन्ने एक गलती तो तन्ने वा कर दी, ब्याह करवा के कर दी, हैं, घर क्यां की कोनी मानी, दूसरी गलती तन्ने या कर दी, वो घर तै काढ़ के। हे अरे, सुनीता, आपे लिकड़ी थी वा, किसे और कोन्या काढ़ी। गलती होगी, हमने वा धमका दी। और गलती कोनी माँ, इब हाथ किस आगे जोड़े तू, इब तो थाना में जाणा पड़ेगा। सजा मिलेगी। ठीक है। क्या करें बेटा, देख ले। वो करोगे बात की? अर सारी मेरी कमाई की सारी रकम लागेगी इस थाने में, अर दहेज का केस लागेगा। सुनीता, मैं के बताऊं? कोण सा माँ? देख ले भी, या भी नु कसम, मैं के करूं? जितना या भी चंगी माटी फेंक दी। मैं किस तरह कर लूं भाई बात? अगले मेरे तै फोन करे, तो हमने फोन ना उठाई, थाणा में तै फोन गया है, अर उसका बाबू थाणा में गया है, नु ले बंदा तो भाई अपनी छोरी ने मार दी, तो कोई भीतर जाएंगे। फोन अब कौन इधर ही किसका बैठा है। तेरा फोन देख। तो उसका बाबू तो एक बार तू करके देख ले बात। भाई, मामा नु को मानते कोनी। अरे, तेरी तो घराळी थी अजय। अरे, कम ते कम न्यारा हो जांदा रे, अपणे के जगह की कमी सै, दूसरे घर मां चला जांदा रे, प्लाट मां रह लेंदा रे। हैं? ना मना दी। आए माँ, तन्ने भी शर्म आणी चाहिए। दो थे तेरे तो हम, तन्ने उसके गेल नहीं रहणा था, तो तू दोनुआं ने न्यारे कर देंदी रे हमने, अर तू मेरे कान्ही रही जांदी रे। बेटा, आप और उसके भाजगी में या बीबियां माँ, एक हाथ तै कदे भी ताली नहीं बाज्या करदी। क्या मैंने कहा, मैं उसने कही है तो थमने भी कही है। कही तो सै बेटा, नु तो कोनी कही, चल जा, तू मर जा। तेरा फर्ज यो ना था माँ, तू बड़गा जू लाग ज्या। जो कर सुनीता अर वे दोनों लड़ी होंगी, तो तन्ने के ना बड़गा जू नी लागणा, तू दोनों समझाणी थी। अर मैं याए बात कह के गया था उस टेम पे भी, माँ ते, मैं समझा बुझा के राखिए, मैं कहा, माँ घर न मत पाड़िए, लेकिन ना, थमने धीर नहीं धरी। इब कर ल्यो, इब के करणा है, हैं? इब देश भाई बात से मार दे हैं, अर आग लगा दे हैं, अब बस जेळ मा पां पीटे हैं, तो हमने बगैर करी किमे इब सजा मिलेगी। हाय माँ, पहला तो पंगा उसने ले लिया, वा अपणा पीहर छोड़ के तो सासरा आई थी, अर सासरे इसे मिल गे, इब ना वा उड़ की रही, ना अड़ की रही, के करे माँ, लास्ट मा मरणा पड़या बिचारी ना उसने तो। एक कुकरण भाई, थाना में कौन जा जावे, थाना जेल में रह जावे, मैं तो घर तक राज लग रहा है, कुकरे कर दे चाहे, निमटेड़ा करवा दी सब जगह। भाई, जिस टाइम पर पराई जाई इतना तंग करो थे। तो ये बात बात पर क्यों इब ताने मारन लाग रहे? जो हो गया वो तो हो गया, इब नू बता देओ ना, इसका समाधान के है? अरे डट जा भागवान, ताने मारन लाग रहे हैं, पहली ना देखा। नहीं बराबर की आग लगाई सै। मन्ने किमे ना कही, मन्ने के बोली उसका काम भी मैं करी जाऊं के? काम पर तो रोणा था, काम तो बस जीभ तो मराएगी। बेटा, मन्ने तो जेल में नींद कोनी आवे, मन्ने तो मेरी खाट बिना नींद ए कोनी आवे। तो माँ जिसे कर्म करेगी ना, उसे भुगतेगी। उस टाइम पर ना सोची तन्ने ये बात है। किमे समाधान करवा बेटा। एक बार आज्या तो दाऊं राख लेगी। मरेड़ी कद पाछा आ जाएगी। इब तो क्यूं वा बात है, पहला तेरे के जमीन घाटण लागे, जो बात है, वा क्यूं ना बताते? जलेबी की लड़ घुमाण लाग रहे। लाग लेगी एक रूम में। ए चंपा, आजा भाई। सही तो। फिर झूठ बोलणा जरूरी था, खा पी के मरगी के ना मरगी। ये बेटी आ गई। इतने थारे ना अकल लगा लेवा ने, ए बेटी, इतने थम मानो कोनी। म्हार तै गलती होगी बेटा, दाऊं रहो बसो। अर सुन, अजय बेटा, तू भी प्यार प्रेम से रह। इबी घर बसा ले, सुथरी ढाल। और ये भी बसा ले। हाँ। अर भाई अजय, गलती थारी भी कोनी, सारे निरा निरी किसे की गलती कोनी, सारी थोक बराबर है। ए बोडिया, तू न सुन ले, तन्ने भी धीर ना धरी। इब तू भी सोच ले, तन्ने के उल्टा कर्म करया था जो माँ और नहीं, अरे इसने अजय ने घर काढण खातर तू या नौबत आई। देख, मेरे सारी समझ में आ गई। जब तो मैं घमंड कर रही थी, बेबे ना काम कम करवाऊंगी, शरीर करवाया करूंगी। दोनों भाण मिलजुल के रहो और दोनों भाई मिलजुल के, क्यां ने आफत आ री इतनी। या तो भतेरा धंधा करे बेटी, तू भी समझ जाएगी। माँ, मैं भी समझ गई। इन्हें बराबर काम कराया। ठीक सै बेटा, अपना घर सै ना, घर बरगी मौज कोनी, पीहर मा के सै, पीहर मा किमे कोनी। भाई बराबर काम कराओ, तो लड़ाई किस बात की? हाँ। तो चल, भाई, ठीक सै। इसी के साथ में भाई जो हमारे दर्शक सैं, उन देखणियाँ ना भी समझा देओ। देखो भाई, गलती तो हो ज्या है अर बालका धोरे, अर आजकल का चलन हो रहा है जो लव मैरिज, जिस तरीका ते मेरा भाई ने शादी करी, अर भाई जो बोडिया थी, उसने भी नखरे करे हैं पढ़े लिखे होण का। देखो, घर परिवार में लव मैरिज करवा लिया करें, लेकिन मिलजुल के रहा करें, अर किसे ना काम थोड़ा आवे अर किसे ना घणा आवे। जो घर के बुजुर्ग सैं ना, उनने कदे भी फर्क नहीं करना चाहिए। एक तो अरेंज मैरिज करवाओ है अर लव मैरिज में कदे फर्क नहीं करना चाहिए। जो बालक अपणा घर मा आ जा है, उसने अपना समझ के, अर जब काम नहीं आंदा हो, तो उसने दाऊं सिखा पढ़ा के अपना घर ना राखे अर प्यार पूर्वक राखे। ना घणा पढ़ाई का घमंड करणा चाहिए। अर ना पैसे का घमंड करना चाहिए। घमंड किसी के साथ का कोनी। इसी के साथ जय हरियाणा, जय हरियाणा।